Шумбраши, кельгома ялгат! Шумбрачи, вечкевикс оят! Здравствуйте, дорогие друзья! Тячи мон азондан стихотворение о поэте, фронтовике, учителе из Сузгарья Ельмееве Григории Ильиче. Стихотворение тяштезе стирняц Князькова Зинаида Григорьевна. Стихотворение «Тя пингс мяляфтса». Пичефтьсамань, аф юкстави ся кунардонь стака шись, и Победань шити сави тяштемс, аляй, колгат стих. Пайги вайгяль велеть келес, орал вастса ветси кись. Кали пожарсь фатясь велеть, кода мани шинясь лиссь. Церькавть каршес пуромсть ломатть, эводсть, ванцть фкя-фкянь лангс. Ошста алясь сась, пряц комаф, лафтонза ризфонь канкс. Корхтай: кулхцондода, азса, стака пинге тейнек сась, масторсь палы, масторть лангса ушедсь аркснемс войнась. Эрьда моданть твингс, сембе келес тейне сась, кидесаськ, фашисттнень масторонь лангста паньсаськ тоза, коста састь. Митингсь ётась, сембе срадондсть, алятне сыркасть войнас. Аватне эрь кудса рангихть, аварьдихть мархтост эрь иднят. Тедезе пансь розень копша, путсь салне и куцене, тяфта кескавне сон кочкась алязти войнань шиняс. Мярьгсь: пославатте тонь, Гриша, шкайняй, поланязень ванк, сокор пулять эзда кяшек, и мрдай сон куду катк. Гриша озась шра пети, ваны жабанянзон лангс, сюдердасыне сон пряти, инксост маряй оцю канкс. Вете шабат кадат, полай, тедезе мярьгсь. Кода трямс, мезьса кучемат синь школав, эряви вдь карямс, щамс. Уженяса иттне аварькстсть, алясна сыркась войнас. Вай, пяк стака, эх, аф пара аватненди улемась. Вететь эзда оцю цёрась 12-ти тусь. Алякс тиеви стирнятнень коряс, а инь ёлмась пекса ульсь. Гриша, тяда юксне, валма, шовдава, илять тяштень кафта-колма валнят, седиезти петеви. Тязонга вдь тейнек стака, сембесь авать лафтуса, но минь тейнек тяжде сяка, аф кода войнаса тоса.